Ini Babar bajuna. Capekku, pekak lagi semua. Babar! Oh, Babar! Babar! Iya, Mama. Kenapa ki, Mama? Pergi sai ko dulu, nak, belikan ki Mama sabun, sabun cuci, nak, Babar. Habis ki sabun cucinya Mama, kodong. Iya, Mama. Mana uangta, Mama? Ini e, nak. Beli ko dulu Mama sabun cuci, nak, nah. Habis ki Mama sabunnya. Cepat ko, nak, nah. Minta ma kembaliannya, Mama? Iyo, ambil mi, nak, supaya ada tong passewa Grabmu pulang. Cepat mako pergi, lama sekali ko. Ayo mi, cepat mako pergi. Ya pale, Mama. Cepat ko, nak, nah. Jangan lupa subscribe dan komen dan like TV. Weh, Tante. Iye, nak, kenapa ki? Mana temanku? Di Babar. Iya, ini ada yang paling gammara kayak. Oi, Babar. Iya. Pergi kusuruh beli sabun di pasar kah. Lama mi? Lama mi. Jadi, tanpa disuruh ke sini lagi. Tunggu mi, japa kalau menuju ke sini. Ini, Mama. Ini, Mama, sabunta, Mama. Oh iya, nak. Ini mi. Weh, Babar, jangan ko lama pergi main-main, nak, karena sebentar datang bapakmu pulang berlayar. Nah, awas ko kalau lama ko pulang, kandatto ko podeng. Sana mako. Tegar, lama mako, Tegar? Lama ma iya. Kau dari mana ko kah? Lama kutunggui ko. Ai, Pan, Tegar pi mai. Ai, Pan. Kalah ko. Bayar ko. Bayar ko cepat, eh. Eh, Pan, ambil mi. Masalah ko, kau tutup kau tapi salah ko. Sorry, Cak, sorry. Terlalu ganteng bela mukanu. Berubah na mamo kampungku, di. Alhamdulillah, akhirnya 10 tahun berlayar sampai juga di rumah. Assalamualaikum. Mimos. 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 Mimos, ada yang cari ki, Mimos. Siapa cari ka, nak Babar? Ada yang cari ki, Mimos. Orang besar, Mimos, di luar. Siapa cari ka, nak Babar? Pipos! Ada, Pak. Digenna, Mama. Mimos! Mimos, siapa ini? Ih, anakta itu, Pipos. Masa, Mimos? Iye. Babar! Babar! Iye, Mama. Pipos, ini mi anakta ini, yang 10 tahun kita tinggalkan kodong. Sekarang besar mi toh? Gammara mi. Iye, dikit toh mi bule. Ih, bule mi sekarang, tawwa. Dikit toh mi bule, tawwa. Mirip ki Pipos. Pasti ini banyak na uangna Piposku, gang. Tasnya banyak mi uang di dalam, kayaknya. Ayo pale, Pipos, deh masuk di rumah, Pipos. Oi, Bar, apanu ini tadi, Bar? Piposku itu, bilang Mimosku. Oi, masa? Deh, besarna di, itu kayak beruang lepas. Sembarang ini dia bilang. Apa ini? Pintu Doraemon. Iya. Eh, jalan apa ini? Jalan kandang ayam ini, Kak. Kenapa bisa lewat sini? Jalanan apa itu? Ini mi jalan-jalan rahasia ini, supaya tidak bisa lari mi itu anua. Jadi terciduk mi. Langsung mi. Ayo pale, jalan. Kita masuk, kita berdoa dulu. Amin. Ada mamamu dalam? Iya, ada di dalam. Ada di dalam? Iya, ada. Mimos, ada yang cari ki, Mimos. Mimos, siapa cari ki di luar itu? Bukan selingkuhanta itu? Sembarang ini Pipos iya. Tahu siapa? Siapa tahu, Mimos. Minta ke pas lah. Kalau cek di depan, siapa yang cari, nah. Siapa cari ka lagi, Babar? Siapa cari ka, nak? Itu di belakang, Mimos, yang cari ki, Mimos. Oh, kita, Pak. Masuk ki dulu, Pak. Oh, iya, iya, iya. Tabe, Pak, silakan ki duduk, Pak. Oh, iya, iya. Mimos, apata itu? Patagi-tagi mesin cucita itu, Pipos. Yang bulan kemarin tak dibayar, 2 bulan mi. Bayarkan ka dulu. Bagaimana ji, Pak? Mau jaki bayar ki cicilanna istrita? Oh, iya. Saya akan lunasi ji. Berapa bulan anunya Mimosku menunggak kah? Iya, sudah 3 bulan mi ini menunggak ini, ansuranna istrita ini. Iya, jadi biar tidak apa-apa, kasih lagi bonus satu lagi, kasih juga 4 bulan menunggak, biar tidak apa-apa. Oh, iye. Tunggu mi, di. 4 bulan, di. Tabe, ini 4 bulan, di. Dalam amplop uangta, tabe. Kuhitung dulu, di. Sempat lebih. Oh, iye. Terima kasih banyak, di, karena sudah dilunasi mi anuta, punyana istrita. Tapi kalau begini anuta, bisa saya kasih ki lagi barang lagi. Iya, masih banyak barang-barang baru, iya. Semacam pammaja, sude, siru, yang asik kemain, iya. Siapa tahu kita masih mau istrita, toh. Jangan maki, Pak. Jangan maki kasih lanjut ki, deh. Jangan lagi ulungku, Pak, bayarkan. Kalau begitu, Pak, kita minta permisi dulu, di. Iya. Oh, iya. Terima kasih banyak, di. Iya, terima kasih banyak. Iya. Pinjam-pinjam ki lagi. Tidak mi. Tidak apa-apa, iya. Masih diskon. Babar! Oh, Babar! Babar! Panggil ko Piposmu nak di dalam. Tunggu dulu, Mama. Mau ikut dulu, Mama, Mama. Nah, kalau kita lain patagiyya, nah, bilang ko, kau bilang apa, nah? Kita bayar utangnya. Nah? Woi. Woi. Mai, takbuka ji inne. Ngapa itu kau? Bilang takkunci. Apa takkunci, teh? Ambil. Wih, anaknya di mana, tak? Bilang-bilang apa? Bukan. Kamma tong ayam 1000 itu. Nah, kan jauh. Hatiran lagi. Mana modern, no? Hati jalan. Oh, marah, manu. Mimos, ada yang cari ki, Mimos. Siapa lagi cari ka itu di luar? Siapa, nak Babar, cari ka? Edede, Mimos, banyakna cari ki, Mimos. Kayak tong ki artis, banyakna cari ki. Edede, dede. Madam, tambah cantik ki, Madam. Deh, Madam, cantiknya. Lebih cantik kalau membayar ki, Madam. Jangan maki takut, pamen kubayar utangku. Masuk maki dulu sini di rumah. Duduk ki, Madam. Rumah orang ini. Kita suruh dulu orang. Apa lagi ini, Mimos? Anne e, patagi-tagiku lagi datang. Bayarkan maka lagi itu e. Pusing ka pikir ki. Begini, Pak. Tunggakan pancinya itu ibu, sudah 3 bulan dia tidak bayar. Bulan lalu dia bilang, ini bulan dia mau bayar. Pelunasanna mi ini. Ya. Terakhir ini, bulan terakhirna mi, Pak. Pipos, itu bayarkan ma dulu semua. Lunasi, nah. Pusing ma ini saya. Nakke pusing tong ini, Mimos. Sanging anunta, patagi-tagita ini. Deh, deh, deh. Berapa kah, Pak, anunya Mimosku? Tinggal 2.000 mami 500, Pak, utangnya. Itu mi na ide anu bosku. Na intai-intai terus, 2.500. Oh, iya. Tabe. Ambil maki, di, kembaliannya, di. Iya, terima kasih banyak, Pak, di. Dapat maki lebihna, pammalli bensin. Pa limabi ji labbinna. Iya, biar itu. Asal. Iya, sama-sama. Di sana rumahna. Dek, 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 dek. Mana mamaknu, dek? Ada di dalam. Panggil ki dulu, dek. Edede, Mimos, ada seng cari ki. Mimos, oh, Mimos. Siapa lagi cari ka, Babar, nak? Siapa lagi cari ka? Saya, Madam. Patagi komporta, datang ma lagi. Edede, Mimos. Jaina paboyana. Apa anjo seng? Pasti anunna mi inne seng. Apa nasi seng? Apa lagi itu, Mimos? Itu Pipos e, patagi komporku. Bayarkan ka dulu, nah. Kasih lunasi mi. Berapa bulan menunggaknya tagihannya Mimosku? Ya, 2 bulan 1 hari, Pak. Oh, iya, Pak. Kalau begitu pale, saya bayar dulu yang 1 harinya, di. Yang 2 bulannya, anakku mo saja kita gadaikan dulu. Oh, iya, bisa. Tabe, ini, di, yang 1 hari, di. Itu anakku. Ambil mi ini. Iya pale, Pak. Saya bawa mi anakta, Pak, di. Ih, Pak, anakta itu kodong Babar. Jangki bawa ki, Pak. Anak kesayanganku itu Babar kodong. Daripada parong-parong pai, Mimos. Tabe, sarung. Bungkus mi dikit. Bungkus mi. Tabe, bungkus. Eh, jangan kodong. Mimos, tolong, tolong, Mimos. Mimos, tolong, Mimos. Mimos, tolong, Mimos. Lunas semua mi utangku kodong, tapi Babar kodong jadi jaminan anakku. Pipos, anakku, Pipos. Ada, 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 talana. Pipos, teganya dirimu menggadaikan saya, Pipos. Teganya kamu menggadaikan diriku, Pipos. Jangan lupa like dan subscribe dan share Tampilo TV. Tampilo TV, semangat!